Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tua i na muh uh video ahihleh Misao Lhahvom a om, hiai a school building sunga Palian Pautinlian in khamtheih hih bangzah hiam ana kepte ahi ua. Amaute hoihtaka etkol poimoh ahihmanin tuni'n hiai a ana enkoltu Palian Pautinlian houlimpihna i nei ding a, amah tamtak in i theihsa uh a gintak huai a, i khopi sunga Pathian thugen, lampi kiang te a Pathian thu naktak a thehzaktu ahihmanin tuni'n aman awlmoh a khamtheih hih, hiai bang a ana kep theih kha thupi i sa, amah toh houlimna saulou in i nei di. Palian, nang kha hiai, tua hiai room a om maw, i nung a, khamtheih hihte kha bangchi bang a non kaihkhop kha ka leh. Hiaite ka hon kaihkhop dan ahihleh, kei insung leh khamtheih in a hon na hihsiat maw. Ka ute leh mi li, nau tangval khat ka nei a, huai leh khamtheih a hon sihsan a maw. Kha khamtheih bawlte kha kei insung bang hi dia hi chih kha ka ngaihtuah in kha ka pawtna a maw. Khamtheih insung chu kihehpihna leh omlou, aw dam a kihouna leh omlou, kimuhtuah leh aw sang taktak a kihou in. Tun hon sihsan gai ua, a tung uah kisikna tampi ka nei a maw. Sihsan nung a natna dam theilou kha tamtak ka nei a. Huaiziak a hiai khamtheih hihte kei insung bangbang hi dia hi chih kha ka ngaihtuah chiang a kha ka awlmoh a maw. Huchiin lamlian a leh daikiang a pai unla, mangthangte, liangvaite va zong khawm un chia la i sak bang a kha Toupan a hon houpihna hi in ka he a. Huai chiang a Aigupta gam a Israelte a saltanna ua heutute'n a vuak, a satna uh a kah aw, a kikou thawm uh Toupa a thei a, Mosi a pi khe dia a sap bang a maw. Kei leh Toupan hiai a khamtheih bawlte pi khe dia hon sam hi in ka thei a maw. Huaiziak a tuma lam pek a leh ka na bawl ahi a. Hilele, panpihtu ding, sponsor te ahihkeileh lawi hoih leh ka nei kei a. Hilele, a khau ka veina ziak a kha, i chin ka kipan a maw. Ka na bawl toutou a, huai Pangzawl bus terminal a khetsiat uh leh huai khong va puahpha, huai leh bangtan hiam ka na bawl a. Hilele panpihtu di kitup tak ka neih louh ziak a, a vengtu di la a kha loh piak ngai maw. Piak louh leh la a vengtu di omlou, amau mahmah i set leh ka phone khong a hon na guk sak ua. Antang khong, huai chiang a rice cooker khong a hon na puak khiak sak ua. Ka zite'n leh tawp tan bawl nawn ken chia ka zite toh leh kikhen loh phialphial a om hilele. Kei veina kha bei theilou in maw. Bazar lak a nu leh pate'n la a loh ngaihna i theih tak lou. Saptuamte'n la hiaite kivei nawnlou. Kuaman a ngaihsak lou, kuaman a deih lou te kha Toupan a itte ahi ka chi a. Huaite hon dam di leh huaite bawl hoih dia Toupan a sep bak hon nutsiat ahi ka chi a maw. Hiaite ka hon kep khak dan kha, huchia rehab center khong leh ana bawl a, lele tamveipi kha ka na loh sam a maw. Panpihtu di neih louh ziak a omte leh a tai khe zel ua. Insawngtung nute, bazar insawngtung khong a kha ka sam khawm a. Hong pai unlang Pathian thu hong ngai un ka chi a, 30 thum kon pe di ka chi a. Tampipi'n a hong ngai sek ua maw. Huai a rehab center a om ut na om uh hia ka chi leh om ut kha mi tam sim kha om a. Huai tak a inn di kha ka zon uh. Min la hih bangte omna dia inn uh leh phal lou, ong om lele phal lou. Government lam a leh minister te kiang teng a leh ka tai a quarter sawtpi luah lou a omte bang ka va ngen a maw. Lele koimah lohchinna ka nei kei a. Huan a, tu tung a i chia ka hong kipat nawnna kha. Huai a lockdown na kha huai sak lam a ka bawl pen kha khawl ta hen ka chi a ka khawlsan ahi a maw. Ahihleh khenkhat in phone a hon sam hon sam hih nawn in hih nawn in a chih leh. Huaite kha Pathian aw dan a kha ka sang a maw. Sawltak Paul in kilakna a muh a. Hiai lam a leh hong galkai in leh kou leh hong panpih un a chih dan a kha. Panpihtu di bei ahi ua. Nu leh pa'n la a loh ngaihna theilou, saptuam te'n la huaite kivei nawnlou. Kuaman a ngaihsak louh. Khosung ah leh ta nawnlou. Innsung ah leh ta nawnlou, saptuam society ah leh ta nawnlou te ahi ua maw. Huaiziak a a free din, ka va pai a, lampi khawng a kituah ua, bazar khawng a, a omna lak khawng ua ka va pai a maw. Kibawl hoih ut lou, ut omlou maw ka chih leh. Ut e, ka ning lou ta, hiai khamtheih sal kha hi lele, a tawpsan di dan ka thei kei a chi ua maw. Ahihleh, hawm khat ka bawl in, huai hong om la, a nek a tak free. Detox, zingkal a Tramuzek toh Aizalam tang nih nih, sun a khatvei, nitak a khatvei, ka chi a maw. Huchia kha hong om ahi ua. Ahihleh tua amaute nek di khawng bangchidan a sutuah na hia leh. Ka neih khamkham a ka sutuah a. Ahihkeileh khenkhat in antang, ka lawm hoih chih di hiam maw. Ka mel theih te'n antang bang a hon pia ua maw. Huaite sutuah a kha ka hon pat ahi a. A sungte kiang a chu amau kiang a free i chih louh leh kuamah a sungte toh kihou la om nawnlou ahi ziak a free i om di chi leh kuamah om theilou di hi'n maw. Amau kiang a free ahi ka chi a ahih ziakin a sungte a sung neite'n maw. Na theih dandan un sang khat sang nih hi lele a damdawi di uh, a dose di uh, singpi khawng bang khawng ngai di hi'n ka chi a maw. Lele khenkhat in chu sang khat khawng chu a hon pia ua, lele tamzaw kha hon pe lou ua maw. Ahihleh maw, tua na kepte khawng a nu a pate uh na theisak e, ken na ta uh ana kem ka hi chi khawng in a. Ka theisak om a, a thei nailou leh chu om ua maw. Amau la detox khawng bang na chi piak a leh. Detox kha tua Tramuzek toh Aizalam maw. Ni bangzah sung pia. Ni bangzah sung piak chih leh omlou a amau. A poimoh dan ua maw. Tua kal khat khawng vel hi pan ahi a maw. Hiai ka omna uh. Hiai ka bawl thakna kha. Nihteng a kha mi kha va kizawnin maw. Hichia kha lutlut hi'n. Tua nang tupna chu amaute lam dik a pi khiat di ahi a maw. Huai hihna kawmkawm a, nang apan a neihsa omlou a hichia non hih top ahihna maw. Bang a maban a haksatna bang nek leh tak in a thil tuamtuam a om thei omlou dia diam. Om kha tam lua ahi maw. Hi lele, i ta i nau, i mi i sa kha mangthang ding hichizah om kha, Toupa muang a kha, i chin kibawl hoih ut te kha i chin kikem hen la hi leh. Huai chiang a hiai tua Lamka Talk te hita lele, media te hita lele maw. Huai lak a kha gen zak a, hiai lamlian leh dai a pai un la a chih bangin ka pai a, inn leh lou a pai nawnlou te kha hong pai un ka chi a ka sam a. Huai ziakin pangkhawm in a maw. Nu leh pate, ta nei ahihlouh leh a sungte'n om uleh leh, hong un pangkhawm in maw, a hoihna di uh in i pangkhawm di ua, a thu a pang thei, counselling a pang thei, thumna a pang thei, sum leh pai a pang thei, nek leh tak a pang thei, i pangkhawm di ua maw. Huchi kei leh, kei a lou nei leh hilou, sponsor mu leh hilou maw. Huai ziakin kei kia kha zou lou di ka hi. I dena, a sung khawng leh ka ngetna maw, amau kha chain khawng a khih ua maw, hiai kha bangziak a chain na na khih a. Chain a ka khih ziak kha, khih louh leh kha, tua a kemtu di leh kineilou kha, etkol kha hak a hak di. Amau utna ngei a maw. Ka khih ahi a, huai khih kei leh etkol seng di kha hilou in maw. Oh, okay. Huai chain a i khihna pen kha, tua rehab center dangte'n chu ahihleh a fee la a, a taimang di la ua a khih ua hi a. Ken ka hih leh chu a khau a leh a sau damna di deih a, ka khih ahi a maw. Taimang leh chu kei seng lou di ka hi uai maw, buaipih lou di. Huai ziak a taimang louhna di ua kha maw. Chi chu, ka khih ahi. Chain a khih, bang leh tua na chih ahi mah maw. Thil hoih tupna na khih ahi a. Huai hihna, tu na chain a khih lou in a, free tak a om a, a ut lou te chu tai khe mai di, poi lou, chih dan a om thei di dan a, mahni tupna toh hon hih kei leu chin le tai khe lou di ka hi chi thei di mi om lou di diam? Om chu om sek un, hilele kham theih bawl te kha chalak lou maw, chalak uh kha mat phak di hi lou ka. Huaiziak a tu ma lam a le ken kha mi ging ta pahpah ing a. Ka tai kei di, hon khih ken chia, i khah chiang a na tai zel un maw. Ken gim tak a ka neih lou sa sa a kem ing a, a damdawi man ding uh, a nek theih man ding uh, a tep di man uh, nek le tak zong ing a, a hon taisan chiang ua kha, kei a dia kha na luai ve. Huaiziak a a tai louhna di ua kha maw. Hi a, huchia kha, a hoih ma tan uh kha, huchia kha kem leng. A hong hoih uh le kei a dia le kithaman. Huai chiang a nu a pa te ua dia le kithaman. Maw, amau a dia le kithaman. Huaiziak tak a kha ka khih ahi ve. Ahi le tua nang nasepna om tuan lou ve maw, bang a nasep lel Pathian thugen khong a kha lam i kiang khong a hon kimu sek a maw. Huai lou a tangpi na nang sepna dang na neih khong om hia? Sepna dang ka neih om kei a, huai bazar lak khong a thugen lasak lam khong kha ahi mai a maw ka sep. Tulai le lockdown ziak a bazar lak khong a pai le nuam ka sa nawn kei a. Hiaite kha ka vei a maw. Huaiziak a hiaite bawl hoihna dia kha. Tua le ka chih dan a kha nu le pa ten pang khawm in maw. Hiaite hoih tak a i kep bit a, a dangte le a i mu vuangte le auto a ve het a, nawn pheiphei di ka chi ei ve. Tua nang hong kithuahpih di mi om lou hia? Tua hong kithuahpih di mi om lou in maw. Hiai, chi mai leng hiai naupa kha le ahi a. Amah le kibawl hoih ut a, hong om ahi a maw. Ahi lou thei lou a, an huan khong ahi chia zang suk mai. Tua khat pen ahi le, kep kha hak lua un maw. Huaiziak a a warden din hong in hiai a, amau kem bit di kei ngaihtuah di poimoh. Ka ngaihtuah a ka tai theihna din maw. Hiaite kem bit din hong panpih in kha in 5000 ka hon pe di ka chi a maw. Huai a lou nei le hi lou, a sum nei le hi tuan lou, hilele Toupan hon pe nante hiaite kha bawl hoih sawm photphot in kem bit photphot leng ka chi a maw. Chia kha Toupa suang a kha ka bawl top mai hi ve. A mai na nang le hiai bang in a ka na hih tou na chiat in a Pangzawl bus terminal khong maw le, bazar buk tung khong a maw. I huai a na na hihna te a na experience maw. I bang a chia le huai a na na kep khak te kha a hoih suak i chi hiam, i bang a tu chiang a na muh theih di mi khenkhat om A hoih suak huchi dan a chu ka thei kei a, hua Pangzawl a ka kep a le, kha khat hiam chauh ahi a maw. Huai le mi kua kha baptisma tang dia ka gen a, a tang ua maw. Huaite hoih suak hiam ka chih le, tu lak a, a kimu kha le ka mu kha nawn kei a maw. A hoih hiam, a hoih lou hiam le chu ka thei kei a. Hiai saltanna a kipat a kha, i suahtak ut taktak le a lampi khat om ahi. Huai chu bang hiam chih le eimah hatna a zoh di ahi ken maw. Huaiziakin Toupa a kipiak a nga hi. Toupa, mi khial ka hi, hon ngaidam in. Tu kipat in ka sih lele na min in ka si dia, ka dam lele na min in ka dam dia, ka hih nawn kei di chi'n kilan un la, Toupa hon panpih un chi le uh chun maw. Huai Toupa'n hon panpih chiang a chu hiai zoh hak lou ahi. Duh louhna, hih ut louhna a hon pe dia maw. Huai chiang a nop tak a zou din ahi ka chi zel a maw. Huai lam a le huchi dan a kha mi kua in a baptisma bang a hong tang ua maw. Ahi lele lockdown a hong om le, ki khawl a kipawt nawn lou a maw, kimutuah lou. I tuan amau te na etkol dan maw. I ni khat a na hun zat dan tangpi non gen thei diam? Ni khat a ka hun zat dan ahi le, kei kha, tua kha, ni teng a kha, zingkal chiang a, nitak a thumna te ka neih, kikhopna te ka neihpih a maw. Huai chiang bazar lam a, hiaite zong a kha ka pai zel a maw. Lampi a ka tuah khak te lou le bazar a kikap te kiang a ka va pai a. Hong om un, hiai a kibawl hoih utte a free in center home khat ka hong ka chia maw. Ka va chial zel a, hichia ni tenga kha khat leh nih kha pi lut gige. Tun, ni khat a i huchia pi lut zel maw. I a huai kha amau ti he na omsak chiang a kha i bang lama Pathian thu hilh a hichia hun zatpih mai na hi, ahihkeileh i banga kimawlna chih khong a tuamtuam na hi om hia activities. Huaite hihna dia kha kal khat leh ching nailou ahih ziak a kha. Ahihleh na plan dan hon gen ve leh bang chin na hihpih sawm a chih bang. Ka plan dan chu tuna kha loh piak di hi lele maw, sum nei kei leng leh huai chu Toupan a hausa a hon pe mai di ka chia. Hiaite kha hoihtaka pawt lou a tai khe lou a, hoihtaka hiai kep a maw. Sun leh zan Pathian thu gen di pawl bang leh kikoih henla. Huchiin sun leh zan in Pathian thute kihilh henla maw. Huai chiang a kei kha chia mi va chial zel di hia, a utte kha va kaikhawm zel di maw. Huchia Lamka khopi sunga tamtak kha mangthang ding om. An leh a va an e nawn lou. A dose di khop uleh mu zou lou maw. Gilkial haksate kha. Hiai san a kha nu leh pate pangkhawm in hon sponsor thei om lele maw. Sum leh pai in hita lele, nek leh tak in hita lele, hong pang un maw. Hiai san a kha i tate uh kha pawt khe lou in hoihtakin sun leh zan in Pathian thu a kha kep a, Pathian thu a kha hilh a maw. Pawt khe nawn lou dia koih leh. Chih kha ka plan dan ahi a maw. Na awlmohna kha a thupi mahmah a, hiai banga khamtheihte awlmoh kha, na gen banga, tam lou leh om lou phial chih theih khop ahi a, himahleh hichibanga awlmoh thei di mi ana om kha kipahhuai. A huai kawmkawm a nangmah leh mi khenkhat, hiai lam toh kisai a ana siam zaw deuh i chi hiam maw, hiaite kepna toh kisai a, hichi dia hi, kha chi dia chih khong mi dot khong na nei kha om hia? Dot khong a bang kua dot di leh i dong man lou chih di dan khat a kha ki om in maw. Hiaite a vengtu di kha, tua i chih banga hoihtaka experience neite, a kep di dan chu tuma lam khawng in chu min a hon hilh thou a maw. Lele huaite va houpih man di leh hilou hiaite kha i pi lutlut kha kep bit ngai in a kem bit di tu mi i zon leh, a mi va zon leh maw. Di docs ahihkeileh HIV vei khong leh om di veve. Maw. Lele Pathian thu a kibawl ahih ziak a kha damdawi leh Pathian in a vualzawl kei leh bangmah ahi kei. Huai ziak a Pathian gingtop a kha Pathian kiang a thumna a kha maw. Kihih top henla, damdawi mun dang a lak di leh pawt suk i pawt tou chiang a kha, i pawtpih chiang a kha, Tuibuang lam khawng a nute uh kiang a inn khawng a sum va ngen uh. Huai chiang a mite khawng in mu center a om hi chiang pawt. Chiu ei la amau tua pi dia a bahara diu toh hun kinei lou maw. Huai ziak kha koiman leh pawt dah henla thumna na kingen top henla huchiin kipang top leh chih bang kha ka deih ahi a. Ei, hi leh tel. Ei, tua i houlimna, i houlim kawmkawm in a, entute'n i theih dia hoih ahihleh, hiai banga khamtheih hih te enkai ut a ana kipan hiai a, palian om ahi a. Aman kha tuna mi sau lah puma, khamtheih hih mi kua bang ana kem a, amaute din leng i mu a, a kal laklak a i na muh tou te hi a. Huai ziakin a hiai banga pan la thei mi om ahihmanin a, kithuahpihna kuapeuhmah in a, piak theih gige, a sum sese hilou, tha leh zung Pathian thu hita hen aw, ahihkeileh sum leh pai a leng, chiklai peuh a nek ding hi in a, antang meh dingte bang leh va piak theih gige hi chih kha a thakin a i kitheisak ding a, tua hiai khamtheih hih mi kua na kepte banah maw, nang kha maban a leng hichia lak lut behbeh sawm dan nei poimoh leh na gen dan kha. Lak lut behbeh a maw. Huai chiang a tua chih banga media te mai a maw. Nu leh pa a sanggamte leh ei khopi a nu leh pate maw. Theihsak vek a, hong pai un, i ta i nau mangthang dite i hotdamna din i pangkhawm di uh chia mipi khat chia la maw. Government lam hi ta lele, NGO lam hi ta lele maw, a koi lam lam hi ta lele, hon panpih theithei in hon panpih in i pangkhawm di ua, hiaite hotdamna dia kha semkhawm ni chia kha, huai bazar laka omte tengteng bang ut ulele kikai lut hen la maw. Huai kha kei neih ziaka ka chi ahi kei a maw. Toupa a ngaih poimoh, huai hiaite hehpih a, vana kipata leia kingainiam taka hong pai ahi a maw. Toupa hehpihte, Toupa ihte ahi ua. Huaiziaka ka tate chu na tate ahi dia, ka mite chu na mite ahi dia, chih kha Toupan a hon houpihna ahi a maw. Huaiziaka kha Toupan bangkim a ma hon pui nante, nu le pate i lungkhamna uh, i mitkhiluanna uh, i gamnatna kha hi a maw. Huaiziakin hiaite kha kaikhawm khawm leng le, nu le pate lungsim ah, Khristiante saptuamte lungsim ah Pasian in thu a hung gen ding a maw. Thu le la hi le, sum le pai hi le, nek le tak hi le, a om mahmah di ka chi a maw. Toupa kinem taka kha hiaite kha, i chia kha kipa, ya kha pi lutlut mai di ka chih dan hi ve. Hoih lua tel. Na tupna kha na hong lohching tou a, hoihtaka i khopi sunga khamtheiten leng lam dik hon zot uh kha i kinepna le i lamet hi pi hen hen la maw. Amaute mi khat le nih khong houpih theih dan om diam? Ya, sam khe di uh hia. Poilou, hia hong pai leu. Palian in ana kepte laka khat hiai a, ei sanggampa ma, ei lawm na min non gen thei diam? Albert. Maw. Ei nang, hiai mun a na omna sawt ta hia? Ni nga, ni guk, ni sagih lang khong di ta. Ni sagih khong hi ta maw. Ahihleh, nang detox khong la na hih tou thou hia? Detox chih chu hia bang khat zatang le R G ram khong pia ma, pia ma. Aw, bangchi na sa le hiai mun a om? Hiai mun a om chu, nop maw tuan kei, hilele, nop ma hilele, ya bang khat a, kigim lua in chin maw. Ya bang khat a. Lunggulhna chu om maw. Ai, huai chu om lou theilou ahi a maw. Chih chu, i na zong satsa pana, i suahtakna dia chu, nak taka pan ngai hilele i lunggulhna kha bei lou di maw. Hun sawtpi na thuak di hilel in chin. Nangmah utna hiai a om nei poimoh. Palian toh koi a na kimuh khak uh? Palian toh maw? Kimu kha lou. Ka un an zaw pia maw. Ka un, ka u toh kihou a, ka un an zaw pia maw. Ka pi'n le pha sa. In, ha, an bang khat in chin, ha khat ha nih la om di maw. In lang a le ka pi le, o pi di om lou maw. In hom ya, ka pi'n chu an sawl maw. Ka pi'n an sawl chia, ka un le an chia la, ya, om. Nang la bang kham thei na na hi? A vek a. A vek a hi. Sawt ta hia na hihna? Kum thum kum li lak khong. Kum thum kum li khong maw. Ahihleh chu, ngol haksa lou deuh di ve. Na khia, chen bang non bun a maw. Bangchi na sa le chen bul? Chen bul, hamsa thou, zan lai lup di kuan chia le hamsa thou maw. I mun di kuan chia hamsa thou. Ai chu nang ut thou na pu ve maw. Mai lou maw. Hiai na bangtan hon break zou le nang, taikhiat na sawm kha hia? Taikhiat sawm kha nai lou. Taikhiat sawm lou. Hiai chu phatuam mahmah di ve maw, taikhiat sawm dek bang hileh, taikhiat dan om lou di maw. Ahi diam. Bangchi na sa le, hi mi mi na. Taikhiat di dan leh, bangchi op dia kiang a, kiang, khau kia, cheng ki kia. Taikhiat di chia bangchi taikhiat maw. Na khatveina hia, hichi dan a na om kha, rehab center na om kha ngei hia? Om kha ngei lou. Hei na first time? Ka first time a. Oh, ahihleh chu nang le na hon ngol zoh ngei kon deihsak ua maw. Hei, hia midang khat i houpih nawn ding a, hei, sanggam na min gen thei diam? Zuzui. Zuzui maw. Nang hia na omna sawt ta hia? Sawt lou. Pa toh Thangnin ka kimu a maw. Amah le tia Pathian na siam dan a bazar vel a, Pathian thugen vel a, vak vel hileh man zaw vel ong hon hi ka het pha tai maw. Kithuahpih ding ti dan a hi kei eng, amah neng zaw le lou. Khatvei hospital mai ka kimu a, phone number ka lak. Ya, ka kihoupih gut le phone number kha phei ka sawpna, ka sawp siat khak. Ka kimuh kit phat ua chu plastic khat kan khai phei le. Aman le, kisem pha nuam lou maw te, kisem pha nuam. Ya chu ya khun Red Cross road toh kimu i chi tia, aw le ki tia, ka kimu a kei le inn lam chia, kinakin kisu thing a ka chi ing. Ka kihou ua kei le amah. Amah toh bangbang a tia hi, ya taka um te hi le, khamtheih chu kibawl vang a chu kipha nuam thou in, Pathian thu lam ka lunglut di ka, Pathian thu lam hilh theih dandan a maw. Thang ni vel a um ki va pam lou le le ken devotion ho maw. Pausamna ho ken kan ka la maw, lawite lak a tia hi. Ka um a, lawite ho ka hilh a. Tia hi um ki. Nang ni bangzah ngol ta? Kei a chu Zan a. Zan, zan ni. Zan ngol. Oh, hei, na gim hia le? Pathian zala chu huchi lawmlawm lou pi kei. Huchi tel lou maw. I bang khamtheih khong a nang na nei ka. Kei a le kibang veve thou lawite hi toh. Nang inn a om na hia, i kholai a om? Inn a om. Inn a om maw. I bangchi na sa le i palian nasepna toh kisai? Palian nasepna toh kisai a chu pha ka sa kei. Amah koma le ka gen a maw. Amah sep dan a hi tia hi mi panpih theih dandan a panpih ding amah toh bangbang a maw. A sum um ki le le, sum tel ki le Pathian min a maw. Mi panpih ding ti ka lungthim a um in tin, ka lungthim ka tupna pen amah ka kimuh le amah a pat a ka hong kilak dok khak ti di ven ti. Ai le tuna i ngol zou di na nang lungsim a na nei hia le? Kei chu ngol zou ding lungthim a nei chu, a nei hi lou, a ngol zou ding a tia hi um himhim hi ta. A an huan khong a le Ai, a hoih lou ve le hi, wai kha i lungsim a wai tupna i nei ngai in chin maw. Amah in la rehab center khong na om kha hia? Ma chu Meitei lak a ka omna kha maw. Amau lak kha chu ei Christian lou lak hi ka kha bangchi chi di hi. Ei chu Christian ki i ka kha, amau hou hou kha lou, kihou nuam lou maw. Amau in, zingkal le bangbang hi Pathian hou pha te le ei kha. Amau um dandan a kha va ki um nuam lou hi pha le. Va kithuk ing. Tua pa tai dok khong. Oh. Kum bangzah khong na hih kha dia le khamtheih? Kum thum vel chung. Hong hin. Kum thum. Kum thum vel chui ding. Tha thum tha li vel hai zel zoh le, kipan zel ti dan deuh a maw. Ni khat in la dose bangzah khong na nei kha le? Ni khat a hi kei dose hi tam lou, dose piece nih ti vel ho. Piece nih khong maw. Hi tua na tupna bang a, ei non ngol zoh kha ti sak huai petmah maw. Hei tu kisai a na gen bih ut om hia? Tua hi, hei thil inn lam va chia Bible ho va la ka lawite hi a hi. Seminar dan hi bangte dan hi Pathian thu lam ho maw. Hilh ding ti ka lungthim a om hi a, pa hi toh kihou hen la bangte a ngaih dem maw. A hi a, Kei chu te hi inn a ka om le le, nitak nung, inn kote kul nung, khu le dak 12 lam chanchan hi ka chang a hi Bible ho ka sim sek hi chu. Ni khu, a ka natna, ti di, ka hem a amah ing a maw, a ka natna um ka sam a amah ing a lawite la kho hen va, ki gen thei hen la maw. Thil, a sermon ti vel chu ki thiam kil le neu khat bek amau na het thiam thei na di maw, kham thei. Kham thei i ka gal um dan thu ho maw. Masang lai a thil thu um dan ho, ti ho va kihilh ding ti ho, ka lungthim a um hi chu. Ni khat, ni khat ngol pan nei na uai, i inn lam va pha ka uai khong bai, pa kha bai lou deuh lou dia. E kei chu ngol di ka ti le, pasal a pasal kit, ne lou ki thi ye. Bawl di ka ti le chu, ka pu min ei hen tang leu le, ka bawl ko chu bawl thotho. Bawl lou di ka, bawl ding ka tia, ya, room neu khat a i koih ua, kot ei kal khawm le, kot hian hong tho. Bawl lou di ka ti le chu, ka kam in ei kak ven lai, tum mat ven lai, chu ko leu le, chu dok lou di, ti chu ki. Huai di mai chu. I chih ngal chu. Hilou di chih le chu hilou bilbel huai kha a hoih pen mah maw. Huai kha nong pasal taka hin khumat yang di chih kha mi yang maw. Huai di mai. Huaiziakin a nong lohching ua pa, Pa Lian toh kithuah a. Hoihtaka hiai mun kha non, ranu kha a di huai a maw. Amah nung hi chu thak lou di chu ka ti a maw. Ken le amah nung hi tia thak lou amah hi toh kizui a, amah hi tia hi, a hi lai sa nai tia zui zui a, a thu thu ai um um a maw. Amah hi zui vel vel di ka ti ei chu. Hei, hoih lou tel e. Tua na thil hih uh kha lunglut huai pi ahi a, entu tamtakin le a hon lunglut pi uh kha ka gingta maw. Huai hi na, hiai toh kisai a na gen beh ut, hom lai bangbang non gen thei diam Pa Lian. Oh. Kipahhuai ka sa a tuni a, Lamka Talk ten interview chih di hiam, hiai a na hong veh nau kha. Kei a dia hiai san a mohpuakna tengteng ka tunga tu di tengteng le hon dawng zang khai tuan ka thei a. Huaiziakin tunin hiai san a om i ta i naute uh kha bazar laka khovel in le a dawl tak lou, saptuam innsung in le ta lou te kha ka ta le ka nau le ka innsung mi dia ka kaikhawm ahi a maw. Huaiziak a sihna manna hiam, vangsiatna hiam, a tuah a hi le le hon awimoh lou a, hon mohsak lou a maw. Huai a kei chu ka nei in, ka hau in, ka kem zou di chia kipan ka hi kei a, a man that ding uh kha ka it ziak a, hehpihna ziak a hi ka hi a maw. Center a kha a rule ding, a rule chih le bangmah le a kibawl kei a, mi khenkhat in chu a tung gik louhna dia, hichibang, hichibang om le, hichibang chi dia suai kaihna di khawng le a bawl ua. Hi le le kei chu hehpihna dan om kei a chih bangin, itna toh hehpihna toh ka hih ahi ziakin maw. Nu le pa ten ka ta ka nau ahi na chih uh le puan, zan puan di khawng le hon piak un la, nek le tak, sum le pai, panpih theih dandan in thumna te hi le, thu le la hi le le, hon panpih un la. Hiai san a bang hiam chihna a tuah a, na hon claim ua, na hon complain di uh le zaw maw. Ken kem thei lou di ka hi. A ziak sum le pai le nei lou, mi le nei lou ka hih ziak a, amau hospital mun ahihkeileh damlouhna nei a, zen di, taipih di chihte kha ken hih thei lou di ka hi a. Huaiziakin nu le pa ten nang na ta dia na kilak ahi, na kep dandan, na chih dandan a na kep a, sihna manna a tung ua bang tuak le le ka hon mohsak kei di uh na chih uh le la maw. Hichiin a om den di ua, ai, huai a lungkim lou a, bang hiam claim nei di na hi uh le la maw. Tu mahmah in le na nau, na ta, na innsung mi uh kha hong pui le uh chun chih kha ka deih a. Gen thei tak, haksa tak a nei lou tung a kha, a detox ding hi le, a nek a tak a tep di uh hi ta le, zong a om le ki om man lou a hi chia, suk tai, tou tai ki thoh a, a lungkim lou lai uh maw. Taihkhiak poh sawm uh, bang poh sawm uh, huaiziak a center khawng a chain a bulh uh chu, a taihkhiak louhna di uh le chu ahi a maw. Amau chun sum a fee mu ahi ua, a taihkhiak uh le chu a fee mu di teng uh kha tan di ahi ua, thu khat a maw. Ken hiai a chain ka khihna ziak ahih le, a taihkhiak uh le chu kei chu a sep chihna khat ahi, thu khat a maw, lang khat a. Himahleh le ka khihna ziak kha bang a, tawl tak le gim tak a tha le zung seng nei lou sasa ka kep ahi a maw. Huai kha hon taikhiak san uh le kei a dia kha na lua ahi maw. Huai chiang a nu le pa te a dia le bangchi camp ahi a, ahihlouh le bangchi center ahi a hong taikhia chia minsiatna, camp minsiatna le kei le a dia le minsiatna ahi a. Hichi tuk a tha le zung, sum le pai ka neih sunsun, gim le tawl tak a ka kepna kha a thawn louhna dia, amau le damna a neih ua, sa le kha a, a taikhiak louhna di ua kha, hiai chain ka bulh ahi a maw. A bul a kipat a, detox chu Azolam le Tramazac i pe di kichi ahi a. Huai ut ua hong lut ua tua kha, last dose di ahihkeileh khatvei chauhchauh hon hihsak un, sisan kikhekna di, sisan sianna di chia kha phun ua maw, a vek ua kha, huchia kha pawt di ka hi, pai di ka hi, khawng kha a chi zialzial ua. Huaiziak a nu leh pate'n hiai kikal kha na hon gen fel lou uleh, ken ka kep ngal leh chu, vua ka ngaih leh leh vua mai di maw. A tailouhna di uh chu a khe khet a ngaih leh leh khen mai di ka hi a. Huaiziak a nu leh pate'n huai lem na hih dandan, na ta dia na kilak ka deihlouh sau, ahihkeileh ka notkhiak sau na chi uh hia maw. Huai kha nou hong kingaihtuah un la, huai banah ka gen ut a, a tawpna pen ahihleh, hiai kha kei kia zou lou di ka hi a. Nu leh pate, u leh naute, saptuamte, Christian-te, a kua a kua NGO lamte hi'n lang, minister MLA te hi leu chin leh, na panpih theih dandan in hong pangkhawm in maw. Pangkhawm in a, i gam, i mi i sa mangthang ding tamtak bazar lak khawng ah omte hotdam a om theihna di un. Tun leh haksatna tampi ka tuak a, himahleh lungke lou in Pathian in khatvei hon lohchinsak nante, amah hehpihte, amah ngaihnate, amah veinate ahi ua. Huaiziakin, china neilouh sasa na ka kipan a, hichiin tun mi hiai zat ka kaikhawm a. Huaite leh tua nasatak a kibuaipih ahi a maw. Tuni taklam a leh a dose ding bang leh zon tawm di hi lai maw. Huchia zon tawm a khatkhat kiang a, ka meltheihte kiang a, zanga hon pe zual di chia la a, a dose te khawng leisak zel a, huchi tuk a kha, haksatak a kha kibawl ahi a. Huaiziak a i gam sung a mi hausa tamtak i om a, MLA te hitaleh, minister te hitaleh, hiai hon zangvukna dia chu nou a dia bangmah ahi kei a maw. Thu khat in a, hilele tun thu khat in a, hiai nasepna poimoh mahmah ahi a. Huaiziakin, nasatak a hon zangvuk uh ahihleh, mi tampi leh a kikem thei dia, i kepsate leh pawt khe lou a, a dam matan uh maw. Kikepna lam ah leh, doctor lam hitaleh leh, ahihkeileh nek leh tak lam hilele a hoih dia. Hiai i ngaihsak louh ua, poi i sak louh uleh zaw, eimah chauh in chu bangtan leh zou lou di ka hi chih kha mipite'n hon thei un la. Ka chih ziakin khutdoh leh ka hi tuan kei a, himahleh i gam sung siatna, i ta i naute siatna sual a, a tan nau a kipat a a suahtak theihna di ua. Hichia a bul kha na pan a maw, theih dandan a ana kaikhawm ka hi ziakin a, tuni'n hiai lam ka tawk a kipat a, ana mute leh, ana ente leh, ana ngaikhe tengteng in, na lungsim uah Pathian in bangchi bangin thu a gen hia? Hiai i ta i nau, i mi i sate, sihna lam zuan a, gawtmun lam zuan a paite, genthei haksatna khuk a paite, omte, Toupa'n a it a, Toupa'n a hehpih a. Huaiziakin, huai Toupa hehpihna kei ah a om a. Huaiziakin, genthei in ka zi, ka tate toh leh kikhen loh dekdek in, innsung leh kisia in, tun leh nuamlou takin ka om uh. Himahleh a hon theihsiam mi uh omna di, hiai Toupa nasep poimoh mahmah. Ken ka ngaihsak louh leh kua a ngaihsak di om chi'n a, huaiziak a kipan ka hi a. Toupa'n na lungsim uah thu a gen bangbang in. Tuni'n hiai All Christian Missionary Ministry Homeless Home Center kha Toupa min a kidin ahi a. Nu leh pa, u leh nau, kua kua hilele, hon sponsor theihna om uleh leh, ahihkeileh Pathian in na lungsim uah hih dia chih bangbang, Toupa'n a hon sem din tuni'n ka hon chial ahi. Hiai tengin ka hun zou di, ka kipak. Kipak huai a, tuni a i houlimna uh hiai tengin hun sak ding a. Misao Lhahvom i chih kha, hiai a, Mualpi lampi paina paisuk ahi a, tamtakin leng i theih a gintak huai a, hiai khotoa high school om kha, a building ana luah uh ahi a, a thupi mahmah Pa Lian panlakna kha, tu lel a, mi kuabang enkol leh, amaute'n haksatna khenkhat ana tuah uh amah, a hichia zong tuah a, pan ana la ahihmanin a haksa mahmah din a gintak huai khin a. Huaiziakin a, a hon gen bang a, panpih nuam hiam ahihkeileh, huhna pe ut bang i om tak leh leng, ama number kha i description a hon kikoih di ua, chiklai peuh a call thei di hi chih leng, kuapeuhmah kitheisak hi. Tuni a i program uh hiai tengin hun sak di, kipak e.